इनका लइके चला छिदाई के, ओही नलखोही मा चला बहाय आई। बहा आई, बस। बस। आई ऐसा नहीं। साहेब को केतना हम बहवा दीन नलखोही, चला गएन, आज तक लौट के आए नहीं दुबारा होए। यार, तू लगबो करते वैसे। हाँ, तो ऐसन किस्त तो नहीं दी जानता, किस्त लेइहैं हमसे, किस्त लेइहैं, पकड़ा इनका, बताई। पकड़ा इनका, पकड़ा इनका। केस ओस तो न होए हमरे ऊपर? अरे, कुछ न होए, मरिए थोड़ी, बस बेहोश हो बाटे, 5-6 घंटे बरे बस जाए ना। चला गाँव का याद करवा दी। हाँ, हाँ। आराम से ओढ़ा दिया ही बस। जा, जा। लेकिन यार, नौकरी के साथ होए। इनका कुछ न होए, 5-6 घंटा बाद अब इनकी होश आए, तब आए भगिहैं फिर। अरे यार, बहुत गर्मी है। कहो भैया, ये हाँ। कहाँ से आवत आ? आय? अरे, हम किस्त वाले हैं यार। हाँ, वो यार, जनात है यार, सजा बजा है, देखात ही। उनके चमकीले के घर कहाँ बाटे? का हो, उनके घर, चमकीले के? चमकीले? चमकीले यार, दुई जने यहाँ। सुने हो भाई, एक जने ए वाले बने। अरे, वर्मा है। वर्मा है? हाँ। वर्मा है तो आए के दिए घर बा, बस। चलता दिखा देता है उनके? साइकिल की किस्त यार, 30 रुपये महीना आवत है, 8 महीना में यार भर नहीं पावत है वो। कहो? इतना दिन से। लागत है तो अमीर भाई बहुत। आवा देखी तो यार, किस्त नहीं भर पावत है कि चला आवा, दिखा दी, चला आवा, दिखा दी। इसे भी हम खाली है यार। बैठी गाड़ी पे? हाँ, बैठा। यार, तो बताओ, किस्त नहीं भर पावत। बस, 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 ये यार, ऊपर। बस, ये यार, बात तो। हाँ भैया। कहो चमकीले। का भा, के है ने? का भा? बतावत ना, कौन भाई। के है ने? आइ बतावत ना भाई। हाँ भाई, वाह। का भा, के है? साइकिल तो ले लेहा, किस्त नहीं भर पावत आ। किस्त वाले है भाई? हाँ। अरे भाई, का बताई, किस्तिया त हम भर दी, जानता है? और? कौनो दिक्कत ना है, पहले बैठा। ले, बैठा। ले, बैठा हो। ले, बैठा। गड़िया और हम कह दी। बैठा, बैठा। इका नहीं, गड़िया लगवा दी ना। अरे, कहाँ लगी? किस्तिया त हम दे भी जाता, लेकिन थोड़ा कारण रहन, बस बात उहै है। अब तो कारण इसलिए तो हम होगा, थोड़ा यहाँ पे जाना। अरे, थोड़ा धोखा है साइकिलिया मा। किस्तिया त हमार जमा करे के पड़े, अब साइकिल में धोखा होइ जाए, चाहे जौन होइ जाए। अरे, किस्तिया तो आज जमा किएंगे, कोनो बात नाहीं ना। किस्तिया तोका जमा करे के पड़े। नाहीं, साइकिल वाइकिल ही ये जान रहा फिर। तो केतना है किस्तिया? अब 35 रुपये के हिसाब से जोड़ जा रहा है, तू 30 रुपये के हिसाब से 8 महीना का। कितना भा, हम तो पढ़े लिखे नाहीं ना, तो बतावा। ये जोड़ा हो। यार, का बताई यार, हम पाँचे तक पढ़े हैं। का यार? ये यार, गाँव में यार, केहू पढ़े नहीं है यार, गाँव में। 24 रुपये भाई। आय? 24 रुपये भाई। कहाँ 24 रुपये भाई? 8 तिरिक 24। उल्टा जोड़ा था। 24 यार। कहाँ भाई जोड़ा था तू? तउ उहे कहात, हम पढ़े नाहीं ना, बतावा ना। रुक जा। 240 रुपया भाई। 240 रुपये तो यार ढेर हो गया, कुछ कंसेशन करा। अब एहमा का कंसेशन करे? साइकिल लेत के कंसेशन कहीं ले रहा? अरे तो ढेर हो जाती है, जौन 240 बनी बाटे, अब हम कंपनी के मालिक थोड़ी है, जितना हमका बतावा गा है उतना लेत ही हम। अब 240 रुपया त हम सालो भरे में ना कमाए पाउब। का यार, तू इतना गरीब आ, कमाए ना पउबा का? अरे, ले ला। जानता साहब, इतना गरीब न होइत तो किस्त पर साइकिल लेइत। अब किस्तिया त जमा करे के पड़े। चला, व्यवस्था हम करत ही, कौनो बात नहीं ना। पहले, ए सुरजुआ, यहाँ रे, कहाँ घूमत आ? आइए। का? ए साहेब, यहाँ ला, इनका एक लोटा पानी वानी भर लाओ, पियाओ तो। पानी वानी पी ले, थोड़ा आराम समझाई जा, इसकी व्यवस्था करत ही, देखा, कहीं जात ही जुगाड़ से। अरे जुगाड़ जल्दी है भैया, पहुँच जाएगा। अरे कौनो बात नाहीं ना, जुगाड़ होता है, तो हल्ला गुल्ला जिन भाई, देखा व्यवस्था करे मा थोड़ा बहुत समय तो लागिन जाए, पहले पानी वानी पिया तू, आराम करा। हाँ, लागत है जा वसूली करें तो। हाँ भाई, अब इनका काम है यार, वसूली करे के। तो वो कहाँ से आए? हैं? और कहाँ से आवा जाते हैं? अरे, कंपनी कौन है? साइकिल की, एटलस वाली साइकिल है वो। अच्छा, एटलस वाली। हाँ। कहो, तू अमेठी से आया? हाँ। अब बिजनेस तीन बार अपना केकरे हियाँ से पनिया लाया है? भाप नहीं किया थे। तो दे दे, ले साहब, पिए। देखात है, दूसरे के यहाँ पानी मंगावत है, पानी भी नहीं ना है। एकरे खातिर कुछ न देता हो? अरे, देखात है, दूसरे के यहाँ से पानी मंगावत है, इतना हुआ है कि ठीक है यार, थोड़ी कौनो बड़वार आदमी नहीं है। ला, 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 गाड़ी लेकर हम सब घूम के, जगह घूम के पड़ गए। बैठा, आराम करा, हम आवत है 10 मिनट में। घर दिखा दे यार, तो बहुत गर्मात है यार। अरे यार, गाँव गर्मी न रहे, एकदम गर्मी न रहे यार? तुम एसी में रहत है। ये पंखो नहीं है कि बहुत गर्मात है। देखात है, लाइट कइन के साल से नहीं आएगा। बाबा, लाइट अउतिन नहीं है। का बा हो? का बा? अरे रे रे रे, रुको, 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 काहे के यार तू परेशान है? ई का कर रहा बा? दवाई मिलाए रहा ना? मिलाए रहा दवाई? हाँ, हाँ, हाँ। बस, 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 ये बेहोश होई की बात है, जानता ई है? का करवाओ था? अरे, कुछ नहीं यार, ये सब साहेबन का हम रोज झेली थे। अबे, दिमाग जाने कहाँ? ये गए 5-6 घंटा भरे, भली यहाँ है, बेहोश होई, इनके दवाई मिलाई रही बेहोश वाली। अब इनका जानता, एक काम हमार करा दे भाई, ये बस जानता, इनका लइके चला छिदाई के, उही नलखोही मा चला बहाय आई। बहा आई, बस। बस। ऐसा साहेब को तो केतना हम बहवा दीन नलखोही में, चला गए, आज तक लौट के आए नहीं दुबारा होए। यार, तू लगबो करते वैसे। हाँ, तो ऐसन किस्त तो नाहीं दी जानता, किस्त ले आई है हमसे, किस्त ले आई है, पकड़ा इनका, बताइब। पकड़ा इनका, पकड़ा इनका। केस ओस तो न होए हमरे ऊपर? अरे, कुछ न होए, मरिए थोड़ी, बस बेहोश हो बाटे, 5-6 घंटे बरे बस जाए ना। चला गाँव का याद करवा दी। उठा, उठा, उठा। मुंडी पकड़ा तो ले चला। देखो सही पकड़ा, सही से। चला, सही है, गाँव गाँव गया करवा दी। ले चल, ले चल, फेंक दी। ले चल, ले चल। ले चल, ले, ये सरपतही में है इनका। यहाँ केउ आउबो नहीं करते। बस, ये सरपतही में इनका आराम से, बस। आराम से ओढ़ा दिया ही बस। जा ले। जा ले। लेकिन यार, नौकरी से हाथ धोई। इनका कुछ न होए, 5-6 घंटा बाद अब इनकी होश आए, तब आए भगिहैं फिर। तो जे सुना? देखी जियत आई कि नहीं, नहीं माई। अरे जियत, हाँ। इनके गड़िया जौनिया है ना, गाड़ी इनके ले जाए, कतो जुगाड़ कइके बेंच आवा, आधा तू ले ले, आधा हमका दे दे। माऊ सब आई? हाँ, अरे सबका मिले। लइ जा, बेच दे। अरे यार, इनका सब चॉकलेट 5-5 वाला पकड़ा देहा। सुना, पहले तू बेच के हमसे मिले तो बताउब मैं। हाँ, ठीक बा। चला। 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 चला, बेच के मिले हमसे, चला, बताओ। कुछ तो फायदा भा, आज खाली टारत रही। ई कहाँ आई गए हम? ई सारेन कउने जंगले में लाय फेंक देन हमका। ई सारेन हमका कउने जंगले में लाय फेंक देन। कहाँ फेंक देहन? अरे राम, अरे राम। ये तो सारेन हमरे नौकरियो से हाथ धोआन, आज के बाद हम नौकरियो न करब। सारेन लाय फेंक देन, पता नहीं कउने जंगले मा हमका। गाड़ी एक किरे गो सारेन हमार धइ लेहन गड़ियो। अब देखी रस्ता कउनी कहीं बाटे हमन। अब बहरे कउनी कहीं जाई हम। रास्ते नहीं देखात है, कौनी मुँह जाई हम? सारेन बतावा, कि कहा मारेन नहीं, नहीं मार देउते सारेन हमें। ये केहू देखातै नहीं ना, केहू है? अरे केहू सुनता है? केहू सुनतो नहीं ना, कौनी मुँह जाई हम। केहर जाई? देखी, मान ले, हम हो रास्ता।